Was hängt denn hinter dir, sag mal? Ach so, das ist dem Alex, der Alex ist der Helm rausgeflogen. Der Alex ist der Helm rausgeflogen. Ach so. Es tut mir leid. Guck mal, da hat er sich gedacht, Esstisch, nee, brauch ich net. Kann ich hier da auf dem Trommelding da, kann ich aa Butterbrot schmiere, das geht. Was brauch ich noch? Irgendwie, keine Ahnung, was für die Ärwet irgendwie ein bissel zum Hin- und Herschiebe hier, hat er sich da das Dings da hingestellt. Geht alles, ne? Und schlafe tut er hier auf der Couch, ne? Auf der Couch? Tut er hier auf der Couch, aber dann hat er gedacht, eins braucht er auf jeden Fall. Gescheite Fernseh. Und dann kauft er sich so ein kleener. Ja, er hat halt net, weißt du, das ist ein Schlagzeuger. Der hat net viel Geld. Ach so. Hat einfach net viel Geld. Das ist wirklich so. Das hat er vom ZDF geklaut, oder? Das ist wieder aus dem Schrott, ne? Aus dem Mülleimer. Kannst du mal sehen, was die für Mülleimer haben beim ZDF. Alter Vater. Tja, ja. Drei Meter. Komm, stell dich doch mal ein bissel so an der neue TV, so, ja. Ah. Ja, ich gemeint, ich bin gestolpert. Ja. So, ja, sieht gut aus, klar, ne? Sieht gut aus. Hast du ein Schlag kriegt, oder was? Hast du dich geschnitten? Das ist scharf. Scharfes Zeug ist das hier. Das ist dumm Gebabbel jetzt auch wieder. Ja. Ich hab nur jetzt grad was Neues erfahren, was nochmal die ganz Heavy-Metal-Nummer nochmal so ein bissel in ein anderes Licht bringt. Also jetzt einfach in Vorbereitung auf die Live-Konzerte hab ich mich mal so nach Zeiche des Heavy Metals irgendwie so umgeguckt. Und da hab ich gemerkt, dass es in verschiedener Kultur auch Zeiche gibt, die sich ein bissel überschneiden. Also wenn das nächste Mal jemand die Pommesgabel auch macht, ja, muss man sich nochmal drüber im Klaren werden, dass das zum Beispiel gehörlose Leute ganz anders auch sehen. Ehrlich? Ja, das Buchstabe I und der Buchstabe L und der J ergeben zusammen I love you. Nee. Doch, und das sieht so aus. Ehrlich? Ja. Und wenn mir jetzt beim nächsten Mal auf dem Konzert sin, ne, und ihr streckt dem Montschi alle so euer Händ entgege, dann kann das auch, da freit er sich. Ja, das ist I love you. Zum Valentinstag noch nachträglich gute Idee, ne? Geil. Sag mal, du hast ein schönes Telefon, dass ich jetzt damit einmal filmen darf. Darf ich so unnötige Schwenks machen und so? Du hast doch so ein Gimbal gekauft, oder? Was sagst du zu mir? Simpel. Du hast doch ein Simpel, ein Gimbal gekauft. Ja, hab ich gemacht, ja. Wo ist denn der? Hättsch ihn doch mal mitbringen können. Ja, da hast recht, ja. Aber der hat Berufsschule. Ja, der Gimbal hat Berufsschule. Ja. So. Nee, jetzt mal ehrlich, du willst einen Abschluss jetzt machen. Ich will einen Abschluss machen. Erzähl. Schön, dass ihr euch wieder das Samstagsvideo angeguckt habt. Find ich toll. Vorsicht, Achtung, heute ohne Hinweise aufs nächste Konzert. Nee, machen wir nicht. Nee, das wär nämlich traurig, weil es ist noch so lang. Ja, es ist traurig. Ja. Es ist wirklich traurig. Fertig, aber fertig. Fertig. Was willsch stattdessen sagen? Sag mal was Liebes. Was Liebes. Andersrum. Oh, herzlich, herzlich. Ich lern, aber langsam. Ja.